Iyo, kamping ite ende agu ema. Ya. Ai ami ho'o ga buat ngo one uma. Tombo kut one po'o. Kali no'o ga nai ca anggit kami, tuka ca lele. Toe ma olon tombo kami kut cocok sondok labo bar. Ya. One mai hitu, aku mendi anak tegi ndeter agu ndetar. Ho'o letang daku. Ho'o kopi. Hitu. Kepok ko tuak. Tegi baro sala daku. Baro sala, aku dengar sana. Itu dia. Yo, sala daku. Yo. Toe hiang ite. Yo. Ngasang ende agu ema. Hitu koe bo cala nga cuku tombol hitu. Ai ma kole reda ase kae lau tana lau hitu. Ata ngo kawe, dolong bombo ko apa ngasang, kawe woja mbaek, long latung coko, ole kawe woja mbaek. Iyo, lima tas sembilan itu lah, nah, re di seng ko. Kebetulan ise kole ase kae situ, jadi manga dumpu atau koracak ko one tana tadang cuma gitu. Ngai uva, jadi cuma ngai uva, iya. Jadi re di sie ga, co ame pas cai amang gitu, misalnya ema ada tu'a, ada apa, ada tu'a, ada ini, vai. Iya. Cok tadi saya rewang gitu. Mungkin itu ata perlu tombo gitu, ya. Iyo, hitu rewang hitu. Ya. Ai bok bae lata tu'a ce ite ga. Ya. Jadi ya, nai ca anggit situ lau ga, tuka ca lele, dael ca tanges, nggolen ca loces. Rewang le hitu ite. Sampai cai se ende agu emad. Jadi hae kilo hitu. Tombo ga teti tuak. Teti tuak. Iyo, teti tuak. Iyo, kamping ite ende agu ema. Ya. Ai ami ho'o ga buat ngo one uma. Tombo kut one po'o. Kali no'o ga nai ca anggit kami, tuka ca lele. Toe ma olon tombo kami kut cocok sondok labo bar. Ya. One mai hitu, aku mendi anak tegi ndeter agu ndetar. Ho'o letang daku. Ho'o kopi. Hitu. Kepok ko tuak. Tegi baro sala daku. Baro sala, aku dengar sana. Itu dia. Yo, sala daku. Yo. Toe hiang ite. Yo. Ngasang ende agu ema. Gitu. Hitu arabang. Coli hal hitu arabang hitu. Ya. Ai bok bae lata tu'a ce ite ga. Ya. Jadi ya, nai ca anggit situ lau ga, tuka ca lele, dael ca tanges, nggolen ca loces. Rewang le hitu ite. Sampai cai se ende agu emad. Jadi hae kilo hitu. Tombo ga teti tuak. Teti tuak. Iyo, teti tuak. Iyo, kamping ite ende agu ema. Ya. Ai ami ho'o ga buat ngo one uma. Tombo kut one po'o. Kali no'o ga nai ca anggit kami, tuka ca leleng. Toe ma olon tombo kami kut cocok sondok labo bar. Ya. One mai hitu, aku mendi anak tegi ndeter agu ndetar. Ho'o letang daku. Ho'o kopi. Oh, hitu. Kepok ko tuak. Tegi baro sala daku. Baro sala, aku dengar sana. Itu dia. Yo, sala daku. Yo. Toe hiang ite. Ya. Ngasang ende agu ema. Gitu. Hitu arabang. Coli hal hitu arabang hitu. Ya. Ai bok bae lata tu'a ce ite ga. Ya. Jadi ya, nai ca anggit situ lau ga, tuka ca lele, dael ca tanges, nggolen ca loces. Rewang le hitu ite. Sampai cai se ende agu emad. Jadi hae kilo hitu. Tombo ga teti tuak. Teti tuak. Iyo, teti tuak. Iyo, kamping ite ende agu ema. Ya. Ai ami ho'o ga buat ngo one uma. Tombo kut one po'o. Kali no'o ga nai ca anggit kami, tuka ca lele. Toe ma olon tombo kami kut cocok sondok labo bar. Ya. One mai hitu, aku mendi anak tegi ndeter agu ndetar. Ho'o letang daku. Ho'o kopi. Oh, hitu. Kepok ko tuak. Tegi baro sala daku. Baro sala, aku dengar sana. Itu dia. Yo, sala daku. Yo. Toe hiang ite. Ya. Ngasang ende agu ema. Gitu. Hitu arabang. Coli hal ngasang man. Yo, jelas. Memang ini mai hitu nite ga. Wah, nah, ini mai. Ya. Berarti ma toe haeng tae, toe repeng pede, me toe, wah, nah, ini kan gitu tombon koa. Ya. Hitu wale go anak. Ho'o kin ata haeng tae agu repeng pede. Ya. Bae kin hia, ata tu'a. Ya. Ai meu ho'o tombon bao ite hitu ga dua toni uma kami. Jadi lonto de po'ong. Buat dite ngasang ende agu ema. No, nai ca anggit, tuka ca leleng. Dael ca tange, nggolen ca loce. Aku tegi baro sala kamping agu hitu. Ho'o kope daku. Lecang wa mai, kope ta mai. Tua ka kecala. Ho'o kin ata haeng tae agu repeng pede. Bae kin hia, ata tu'a. Yo. Ai meu ho'o tombon bao ite hitu ga dua toni uma kami. Jadi lonto de po'ong. Buat dite ngasang ende agu ema. No, nai ca anggit, tuka ca leleng. Dael ca tange, nggolen ca loce. Aku tegi baro sala kamping hitu. Ho'o kope daku. Lecang wa mai, kope ta mai. Tua ka kecala ma kempeng seng. Ngaceng hitu. Hitu koe rebengko. Hitu koe rebengko. Yo. Minta maaf, dan bahasa Indonesia itu. Baro sala. Yo. Dua halus itu. Yo. Ai limbang kita buat cimpilar dise amang inang. Iyo. Molat anak ka bara wotuka dise lau tana tadang. Saya rasa itu ya sudah sangat jelas penjelasan bukta. Iyo, itu tadi. Hitu kita buat tegi dise ase kae lau tenang. Terima kasih banyak bo latang hitu ase kaen. Ata ya manga lau tana tadang. Ata ya ngo long bombo. Agu kawe mbaek. Kawe woja mbaek. Agu latung apa? Long latung coko. Long latung coko. Jadi hitu sebuah penjelasan terkait dengan rei dite luta cekeng dedek, apa dedek buena lupa apa ngasang one tana tadang. Yo, ya cerita nama. Jadi ya, terima kasih banyak. Semoga bermanfaat.